Hocco, mi cikko, mi ama, mi kella, mi seɗa, mi sergita, mi hoccoro fii ko mi pullo, mi hoccano fii pullo, mi cikkoro, mi cikkorano naamu pullo, mi cikkoramuno naamu pulaaku. Mi ama, mi kella, mi amana yo am pullo. Mi kella, ɓay mo kellanaali goɗɗo ɗum wata habbo. Mo kellanaali hoore mum, wata on habbo goɗɗo goo no kellani ɗum. Mo amanaali hoore mum, wata habbo goɗɗo goo no amani ɗum. Awa mi hocco, mi cikko, mi hoccano fii ngol bindol adlam. Mi cikkano fii ngal ɗemngal Pulaar, fii ngal ɗemngal pulaaku. Mi ama, mi seɗa, mi sergita, mi seɗana pullo Fuuta. Mi sergitana dimo pullo. Na junnugol. Ko honɗun darnen ɗoo hannde? Ko nodditugol jamaa on fow. Honto wonɗon ɓe nodditude? Fii battane maanaa donkin on. Awa no woowiri non. Musiɓɓe men ɓe Treviso ɓen, musiɓɓe men anndaa hoore maa hikkanarɓe en yeeso ɓen ka fika ɓantal denndaangal fulɓe Fuuta jooɗorɓe nder Italie, wonirɓe nder Europe ɓen. Haray ɓe nodditi jamaa on fow, ɗum ko honto? E honde? Ɗum ko ñalaande 15 lewru annasaara, ɗum wona le 15 juillet 2023. Ɗum e nder leydi ka inteendi Treviso. Haray ɓe habbii on e nder ñalaande aseweere. Haray ɗon habba, aree addoron, aron yi'on naamu mooɗon ngun, aron taweɗon e mojobere ka naamu mooɗon, ka naamu meɗen ngun, ka ɗemngal meɗen ngal ɓantete. Sabu nama hiɗon anndi no woowiri non, no duuɓi feƴƴiri ɗin non, hiɓe woowi waɗde. Ɓe noddita jamaa on, waɗee fooloo-foolooji, waɗee concurrence e nder muuɗum. E nder non ɗin concurrence ji hiɗon anndi, woni ka senngo ka ŋari, ka conci, woni ka senngo ka janngayɓe adlam ɓen, woni janngayɓe pular ngal, pular winndaangal ngal, pular ɗemngal meɗen ngal. Ɓay hiɗon anndi, ɓe ɓooyi innude. Ka woɗɗiɗaa, kala ko yaadu maa woɗɗi, wo ko woɗɗi. Wata yejjitu ka iwrutoɗaa ɗon. Nde ɗa anndita ka yanɗaa ɗon, manti ko honto feggiɗaa. Awa haray hiɗon habba yo fulɓe, haray hiɗon habba yo mokobaaɓe, yo fayɓe, hiɗon habba onon e ɓeynguureeji mon yo sukaaɓe. Haray nde ñalaande, le 15 juillet, ɗum ñalaande 15 lewru annasaara. Haray ɗum e nder leydi Treviso. Ɗum ko laawol honngol? Laawol ngol no inne Via dell'Argine numéro 2. Via dell'Argine numéro 2. Haray laawol ngol so waɗi ka Google Maps, ka GPS, Via dell'Argine numéro 2, Santa Lucia, Treviso. Haray meɗen habbi ɗum. Ɓay min on, miɗo ton. Ɓay min on, ka pular ngal wi'aa ɗon, ka pulaaku ngun nodditaa ɗon, ɓe letti haray lan ɗon. Onon non, on tawoyte nder muuɗum. Haray meɗen habbi on. En fottoyi ton, ɓeydodiren ka pular. Ɓay mi ɓooyi innude, fii pullo on ko dow. Fii pulaaku ngun ko dow. Pular ngal ko fina faama faamina, faamina mo kala. Ɓeydodiren ka ɗemngal meɗen. Awa haray lan habbi on. Nde ñalaande ɗoo, 15 juillet, le 15 juillet, Via dell'Argine. Vi aspettiamo numerosi il 15 luglio 2023 a Treviso, Via dell'Argine numero 2. Non mancate, perché questa volta nessuno ve le deve raccontare. Musidɓe, hara mi huri kam mi jarni on fof kala ko wonɗo waawɗo wonde e ngal laalagal aduna ɗo. Haray ko fii o welo welo men mo woowuɗen waɗde ɗo ko battane donkin on, haray hikka ɗo kadi meɗen nodditi jamaa on fof e ko woowuɗen waɗde kon. Haray e bindi arayɗi ɗin ɗo on yiyay ɗo, haray ko ɗum wawata wonde e lewru annasaara on, le 15 juillet 2023 ɗo. E haray ɗum noon on fof ko wiyata ko co-organisation ɗon, jooni noon haray ɗen toori jamaa on fof e wano woowiri noon. Haray la gente è richiamata a presentarsi, a venire a festeggiare questa festa favolosa che abbiamo abitudine di fare ogni anno. E haray mi haaɗa e ɗo, mi arta e bindi ɗe ga, inchallah, e ko yowiti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Guinée Conakry. Wo, wo, nana.